Chuồng chiên máng cỏ ngày xưa, những người chăn chiên rất là bàng hoàng, sợ hãi, nhưng mà Chúa đã nói: "Đừng sợ chi. Trong thành David này sẽ sinh ra cho các ngươi một Đấng Cứu Thế. Hãy đến đó đi, để ngắm xem, để đón, để vui tươi." Nhưng mà những con chăn chiên đó đã đứng dậy đi đến thành Bethlehem. Hôm nay chúng con đến thành Bethlehem ở trần gian này. Dù rằng trong nhà thờ này chúng con đã hết sức để chuẩn bị đón Chúa, nhưng mà tấm lòng chúng con đón thực tế, thực chất hay không, giống như con chiên ngày xưa? Nếu chúng con để mà đón Chúa bề ngoài thôi, chắc là Chúa không vui mừng lắm. Tấm lòng chúng con còn nguội dần lắm. Nhưng mà hôm nay tôi cầu nguyện Chúa để mà chúng con mở lòng đón Chúa thực tế, thực chất, để mà sau này chúng con sẽ bước đi trong năm 2026 này, tấm lòng chúng con có được Chúa ở trong lòng. Nếu chúng con không thực tế, không chân thật, không đón Chúa thực tế, như vậy là năm 2006 này chúng con đón Chúa như thế nào đây? Ôi Chúa ơi, xin tha thứ, tha cho chúng con để mà lòng chúng con bước vào trong năm tới này, để mà chúng con không ngại ngùng, giống như chiếc chăn chiên không ngại ngùng nhé, đi đến thành Bethlehem rất là khó khăn, rất là bức xúc, rất là tồi tệ. Nhưng mà tôi đã đến xem nơi chuồng máng cỏ ở thành Jerusalem. Tôi không dám được làm như người chăn chiên ngày xưa. Ngày hôm nay tôi về đây với chúng con để làm sao mà tấm lòng chúng con thực tế, đừng bỏ Chúa ở ngoài, phải ẵm Chúa ở trong lòng. Hãy cầu nguyện, hãy thánh ca ngợi Chúa giống như chăn chiên ngày xưa. Họ đón Chúa rất là thực tế lắm. Họ rất là chân thật lắm. Họ mừng Chúa Giáng sinh rất là vui mừng lắm. Là ngày ở Charlotte này, sao Chúa đã thấy tất cả những người này đến với tấm lòng thực tế hay sao? Chúa biết hết. Tôi xin Chúa ngắm xem, nhìn thấy để tấm lòng chúng con nhìn thấy Chúa từ nay về sau. Hỡi Chúa ơi, tôi xin cầu nguyện những tấm lòng này, cái ác này, lạnh lẽo này, hãy đứng dậy đi. Amen. God bless you. Và xin chúng ta cùng an tọa. Yeah. May you all be seated. Head of the church come here to say a few words. Thank you. Lŏng a lĕ rngôch bu chroh he, tâm a brêk kênh lĕ ma năm dê, năm dê. Once again, thank you all of us here, and now I will have a little token to give to all the pastor. Lŏng a ma lĕ rngôch bu chroh he, ring rêl ma a bah yơ. Once again, thank you for all the churches come together today. It's so joyful to see all of you. Kan ma năm dê, hiu. Kan ma hiu. Bu na, bu. Sina yong mu. You will start. Good to see you. Sa rian. We don't have much. We just have a small token, just enough to buy ice cream, okay? Our home pastor. For Pastor West. Merry Christmas. May the Lord be with you all. Cái năm đây quay năm đây, cái năm mai đó thì. Any pastor wanna have any encouragement word to say for us? So grateful and so happy that able to come and receive the gift. May the Lord be. Translator. Lôn gâp săk lŏ ueh. First of all, thank you the church for welcoming us and have us here. And I'm not expecting the gift, so this was a surprise. Ndrel ngoai nơh gâp tâm tang ngih Brah Ndu tâm ngăn Bunong Alliance Church hên Brah Ndu Glory. Sĭt lah ueh ma chroh, jêng lah play nơh ndrel nơh păng keh măt ta gâl, hên Brah Ndu hên ring gâl ta. On behalf of the Bunong Alliance Church, no. Bunong Alliance Church from Greensboro, I represent the church, and our pastor was not here, was not able to make it. He just wanna relay his word to say Merry Christmas to you all. And then pia na ka poi tâm tang ba Montagnard Association, poi chúc mừng ngih Brah he maak Noel, Merry Christmas. And on behalf of Bunong Association, I also wish you a happy Merry Christmas as well. I wish everyone Merry Christmas. Maak Noel, Merry Christmas. Bơngai đăng, kri kri ha, đặc biệt thì kri nau păng rong đăng, kri nau mà bạn biết, After this, I have a special, special guest that I would like to call your name and come up here. And most of you know him, so I would like to call Mr. Ron Major. Please come up here, please. From our church as well. It's always so good to be with you guys. I was sitting there realizing this is the first time it's felt like Christmas. Thank you for including us. But we love each one of you. You are very special creations of God. Thank you for including us. Hên tĭt ma khân ngên hŏ bu ndrel ma năch mân sa jêng lah du nar maak Noel khân ngên ma hên ndrel, hên ndrel ma ring ndrel, mâp ndrel ma khân ngên. Tâm khân păng bu ndrel ma ngăn phung hên maak Noel. Thank you. Mình nghĩ là không công bằng. Người Bunong mình biết tiếng Ê Đê, tiếng Jrai. Hôm nay mình có cố gắng nói tiếng Bunong. Gâp săk gâp krăp. Jrai là một chút. Gâp lĕ Jrai. Gâp ŭch ao Ra đê. Gâp hăn ti jay Brah. Ti Brah. Brah Bunong. Lĕ gâp ŭch Brah Kampuchia. Hăn lĕ, chok hăn lĕ, gâp. Ur gâp, kon se gâp hăn păng ti Kentucky đó. Jrai lah Kơmpăn. Chok hăn lĕ, gâp ruăt ti Kơmpăn Noha. Ur gâp ruăt. Hăn mục sư, phát triển. Ok, chúng ta nói câu thật là công việc Hội Thánh mình làm rất là nhỏ, nhưng mà thấy rất là lớn. Đây là không phải một mình Hội Thánh Bunong, thì đây là Hội Thánh của chúng ta. The things that we do may seem small, but to some of us, it's really big. So this is not just Bunong church itself, so it's also a church for all of us to come. Yeah. Yes. Có ai trong Hội Thánh chúng ta, tất cả con cái Chúa ở đây, có ai cần thì cứ liên lạc, cứ thăm hỏi với nhau. Đây là cơ sở của nhà Chúa, không phải một mình tôi, còn sử dụng bất cứ điều gì xảy ra. Điều thứ nhất ở đây là không phải mình nói điều đó để làm buồn, nhưng mà kỳ nó tới nói vì cơ hội ngày hôm nay là khu nghĩa địa rất là gần, anh em rất là xa. Nếu anh em cần sử dụng cơ sở này thì anh em cứ hỏi thăm với nhau. Dạ. If you guys need a special occasion to use the church, just feel freely to contact the pastor or the deacon. I know this location is really close to the graveyard, so just keep in mind that this is not just the Bunong church itself. Just if you need something to use the church, use the building, feel freely to contact our pastor and our deacon. Thank you so much. Merry Christmas. Ri kân lah sân lah ueh ma lĕ ngôi năm đê plơi năm đê, ueh ma Brah Ndu, ri mât mât he tâm du he năm, phung lăng tâm lôch, ri năm tâm păng. Once again, I would like to thank God first and foremost, thank everyone who come here, and thank God for keep us safe from the time that we start and the time that we end. Ri lah ueh nâng ma năm đê plơi năm đê tât kơ Greensboro. Ri tât kơ mân aban, tât kơ Winston-Salem, ri mât ndrel hên mât. Thank all the pastors from Greensboro, Winston-Salem, and also somewhere that we haven't mentioned if you are here. Ri bơh kơ sân lah ueh ma lĕ ngôi phung kuh đơn kôh hŏk, jêh mun mra, bă phung ndeh bơ, jêh bă ngôn biăp biăng, bu ai nâng kơ sa tâm phan. And secondly, I would like to thank the band and the choir. They put the time and the hard work, dedicated time to practice. Thank you for all the church members that prepared the food and all the people who guide the traffic outside as well to keep us safe. Tui nau sĭn lah ueh dơm ma lĕ ngôi khân ay, ăn trôh mông nar, ri sĭn nar bah mât, ri kuan băng, ri spray hai chục đê, khân ay tô ai, ri chục đê tâm ăp năm chục hai. So, word can't express how much my thank to you, but I just pray and ask that may the Lord be with you all, protect you all through all this season. May the Lord be with you and the time of the year. Bu ngai nâng, hŏ sân ya, geh đê̆ ndri sông sa, ri sông sa ndri, dah geh sa ma geh đê̆ sa đê̆, geh ăp sa ăp, he sông sa ndri, kuăt mât đê̆ hên. Ri he kăp sông sa, kai se kai băt. So after this, don't go home yet. We got food back there, so just come and eat whatever you see, whatever you feel like eating. So may not be a lot, but we have something, so you don't go home empty. If you feel like dancing, just dance.